Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара Амш еикәшара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәылаҿы инхо аерман уаажәлар рхаҭарнакцәа идикылеит. Адыгатәи Ареспублика аԥасатәи ахада Хазрет Совмен 50 миллион мааҭ ааишьҭит Аԥсны акоронавирус иаҿагыланы ақәԥареи Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа адгылара рыҭареи рзы. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ҩаԥхьа Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа даҭааит, уахык ала уахь ирыдыркылаз ачымазцәа рхыԥхьаӡара 20-ҩык еиҳахеит. Ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит, ҳуааԥсыра аҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа рацәак ирықәныҟәом. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәылаҿы инхо аерман уаажәлар рхаҭарнакцәа идикылеит. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, ааигәа ҳаибамбацызт. Ари аамҭа аҩныҵҟала азҵаарақәа жәпакы цәырҵит, сара урҭ рылацәажәара сазыхиоуп, иҳәеит Аҳәынҭқарра Ахада. Аерман жәлар реидгыла ахантәаҩы Галуст Трапизониан иазгәеиҭеит, Аԥсны иқәынхо аерманцәа аҳәынҭқарратә ԥсҭазаара процессқәа ишрылахәу, уи иахәҭакны рхы шырыԥхьаӡо. Ари аспорт, акультура, аполитика, аҵарадырра уҳәа аусхкқәа рҟны. Аиҩызареи аидгылареи аԥхьаҟагьы Аԥсны иқәынхо ажәларқәа зегьы еидызкыло шьаҭас ирыманы иҟазар ҳҭахуп, иҳәеит иара. Аерман интеллигенциа ахаҭарнакцәа азааҭгылеит азеиԥшҵараиуратә процесс рацәак иақәымшәоз, зхатә ҷыдарақәа змоу Аԥснытәи аермантә школқәа рҟны аусура процесс. Еиҳа мҽхакы ҭбаала зыларҵәара аҭахны иҟоу аԥсуа бызшәеи иақәнаго алитературеи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аерман школқәа рҟны аԥсуа бызшәа арҵара иамоу аҵак ду. Иагьиҳәеит, аԥсуа бызшәа арҵаразы арҵаҩцәеи аспециалистцәеи рыла реиқәыршәара дшазыхиоу. Иара убас Аслан Бжьаниа аерман уаажәлар актив иҭабуп ҳәа реиҳәеит изныкымкәа Гәдоуҭатәи аковид хәышәтәырҭеи егьырҭ амедицинатә усҳәарҭақәеи апандемиа аҿагылара аҟны афинанстә цхыраара иҟарҵахьоу азы. Аиԥылараҿы ирылацәажәон иара убас егьырҭ иактуалтәу азҵаарақәагьы. Аиԥылара иалахәын атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, аексперттә усбарҭа аиҳабы Инал Хышба. Адыгатәи Ареспублика ԥасатәи ахада Хазрет Совмен 50 миллион мааҭ ааиҭеит Аԥсны акоронавирус иаҿагыланы ақәԥареи Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа адгылара рыҭареи рзы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниеи Хазрет Совмени ҭелла реиҿцәажәараан ачымазара аҿкы иаҿагыланы ақәԥара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аҳәынҭқарра ахада гәыкала иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иааирԥшуа аиҩызареи Аԥсны аганахьала иҟаиҵо ацхыраареи рзы. Ареспублика аҟны ачымазара есааира аизҳара ишалагаз убартә иҟоуп. Шәара иҟашәҵаз аҳамҭа ҳәарада ҳтәылауаа аӡәырҩы еиқәнархоит. Ишәгәалаҳаршәоит, 2020 шықәса ԥҵарамзаз Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа Москва аусутә визитла иҟазаараан, Хазрет Совмени иареи аиҿцәажәара шымҩаԥыргаз. Абри аиҿцәажәара ашьҭахь Адыгатәыла аԥасатәи ахада ихатә ԥарақәа 50 миллион мааҭ Аԥсны иаиҭеит, урҭ акоронавирустә ҿкы иаҿагыланы ақәԥара иазкын. Уахык ала Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь ирыдыркылеит 20-ҩык инареиҳаны ковид чымазара зыхьуа ачымазцәа. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба агоспиталь даҭааит. Ҩымш раԥхьа уаҟа аусура иаларган акомпиутертә томограф. Уи аус шауа, насгьы ирласны иӡбатәу егьырҭ азҵаарақәа уҳәа ахәышәтәырҭа анапхгара алархәны агәабзиарахьчара аминистр аиԥылара мҩаԥигеит. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара ишацлац иацлоит. Уахык ала Гәдоуҭатәи аковидтә госпиталь аҟны 22-ҩык ачымазаҩцәа рыдыркылеит. Уи инамаданы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа даҽазныкгьы даҭааит. Раԥхьаӡа иара днеит арҭ амшқәа рзы еиҭашьақәыргылаз акомпиутертә томографиа ахьҟарҵо ауадахь. Уаҟа аҳақьым-арентгенолог Сариа Лакоба агәабзиарахьчара аминистр илырбеит 22 шықәса зхыҵуа апациент ирыԥҳа аҭагылазаашьа. Иазгәаҭатәуп, мышқәак ирылагӡаны 75 процент рҟынӡа ирыԥҳа ааха шамоу. Компьютерный томограф иацы нахыс иацы аусура ҳалагеит, иахьагьы аус адаҳулоит, аус ҳауеит. Игәаҳҭоит, ҳара ҳчымазцәа ҳаҳҿара ишьҭоу рыда ҩыџьа иахьа амбулаторнатәи ҳадаҳкылеит, скорый захьӡу машьынала иааргаз, урҭ рызегьы рыԥҳақәа 70 процент иреиҳаны ааха рымоуп. Анаҩс агәабзиарахьчара аминистр Гәдоуҭатәи аковид госпиталь аҳақьым хада далархәны имҩаԥигеит аилацәажәара. Уаҟа ирзааҭгылеит аԥхьаҟа аҭагылазаашьа шышьақәгыло иахәаԥшны, ахәышәтәырҭаҟны иҟоу аҭыԥқәа хәҭа-хәҭала ишаадыртло. Иахьазы иаадыртит аԥшьбатәи аихагыла, уи азы уахь инаргеит иаҭахыз амаҭәахәқәа зегьы. Иара убасгьы уаҟа аус зуа аҳақьымцәеи амедеиҳәшьцәеи рыбригада аздырхиеит. Агәабзиарахьчара аминистр иажәақәа рыла, иахьазы Аԥсны ахәышәтәырҭақәа ачымазара ашыкьымҭа иҭагылоуп. Уаанӡа ари аҩыза аҭагылазаашьа аан ҳтәыла амедицинатә усзуҩцәа ацхыраара роуан Урыстәылантәи. Убри азы агәабзиарахьчара аминистр даҽазныкгьы аҳәара ҟаиҵоит, аҭагылазаашьа иахәаԥшны ауааԥсыра рҽырыхьчаларц. Абри аҭагылазаашьа абжьы шыҟоу ала ишәасҳәар сҭахуп, шәхы шәыхьча, аҳақьымцәа ирҳәо хашәҵала, избанзар, абрахь иаауоу Гәдоуҭоума, Аҟәоума, ахәышәтәырҭарахь ичмазаҩхо, цәгьала иҟоу. Аҳақьымцәа ҳамч иақәымхар ауеит. Убри азыҳәаноуп ишәасҳәоит, шәҳацхраа. Уахы-ҽынгьы ицәаӡам, уахы-ҽынгьы аусура иаҿуп. Ишықәнаго асанитартә нормақәа шәрықәныҟәала. Едуард Быҭәба иажәақәа рыла, акоронавирус зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иахьацло инамаданы, Аҟәатәи актәи аполиклиникаҿы иаарҭхоит дара ахьрыдыркыло аҟәша. Агәабзиарахьчара аминистр Аҟәатәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭа даҭааит. Уаҟа иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиликаауан, ирыгу-ирыбзоу дазҵаауан. Иааидкылан аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шуадаҩугьы атәыла ахадареи агәабзиарахьчара аминистрреи хылаԥшра арҭоит. Ирласны иӡбатәу азҵаарақәа ианаамҭоу инарыгӡоит. Аҳақьымцәа рганахьала ирылшо зегьы ҟарҵоит, аха убри аан ауааԥсырагьы аҭагылазаашьа еилкаарала иазнеироуп. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алик Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит, уи агәҭынчымра узцәырнамгар залшом. Ҳауаажәлар реиҳараҩык асабрадақәа ныҟәыргаӡом, асанитартә нормақәа хырҩа рырҭоит. Ҳҭыхратә гәыԥ аус руан аџьармыкьа хадаҿы. Шәахәаԥш, Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Раԥхьаӡа ҳара ҳаҭааит есыҽны хыԥхьаӡара рацәала ауаа рацәа ахьеизо ауаажәларратә транспорт, автобусқәа, троллеибусқәа, маршрут таксиқәа ахьгылоу аҭыԥ. Араҟа рныҟәцаҩцәеи апассаџьырцәеи асанитартә нормақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы. Иазгәаҭатәуп, ҳҭыхратә гәыԥ аус аунаҵы ииашаҵәҟьаны иаҳбаз асахьа угәы иаахәартә ишыҟамыз. Ауааԥсыра реиҳараҩык асабрада ныҟәыргаӡом, ачымазара ҳацәшәаӡом, асабрада ҳахәаӡом, уимоу, алаҵа ҟаҳҵахьеит, уажәшьҭа акгьы ҳахьӡом ҳәа азгәарҭоит. Иҟоуп акамера анырба изхазҵаз, ацәажәара мап ацәызкуаз, уимоу, иахәҭамкәа иҳацәажәозгьы ыҟоуп. Почему без маски? Просто. Что значит просто? Ты не боишься заболеть? Нет, я уже переболел, поэтому. Ну, второй раз тоже люди болеют. Что делать? И что, тебе не страшно вот так ходить? А вдруг ты кого-нибудь заразишь? Не заражу, я уже переболел. Почему без маски? Не знаю. Не взяла я себе маску. А вы не боитесь заболеть? Вы вообще за статистикой не следите? Но это же вас не защитит, что в сумке лежит. Защитит. Каким образом? Иазгәоумҭар залшом, ҳауаажәлар реиҳараҩык асабрада шныҟәрымгогьы, ахдырра аарԥшны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шеицәахо гәазҭогьы ыҟоуп. Я болела месяц назад, тем не менее я ношу маску. Я боюсь быть переносчиком маски, но у нас этого не понимают люди. Я не знаю, слов нет, дурдом. Абас есыҽны иныҟәыжәго? Есымшагәа аҩнгьы ныҟәызгоит сара. Иахьагьы сахьнеилак, иахьабалак иныҟәызго, даже агәылара. Апассаџьыртә транспорт арныҟәцаҩцәа рыбжьара акәзаргьы асабрада ныҟәызго маҷуп, аха дара ирҳәоит амҩа ианықәло аамҭазы ишырхарҵо, иара убас апассаџьырцәагьы ишрарҳәо. Аха дара ражәақәа ахьынӡаҵабыргу аҳәара уадаҩуп, избанзар аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ишахәҭам рхы мҩаԥыргеит, ҳацәажәара мап ацәыркит. Почему у вас пассажиры без масок? Я открою дверь, спросите, пожалуйста, вы сами. Ну, а вы почему им ничего не сказали? Что могу сказать? Чтобы одели маски, почему они без масок? А я что, им одевать насильно буду, что ли? А вы им не говорите? Я пока еще не сел туда. Сяду. А почему вы сами без маски? Потому что я на улице стою, сяду, одену. То есть в маршрутке вы соблюдаете все меры? Конечно. И каждый пассажир в маске должен быть? Ну, просим одеть. Если не одевают, что нам делать? Выгонять людей, что ли? А вы не боитесь заболеть? Не боюсь, я маску одеваю и, во-первых, я вакцинировался. Чем мне бояться? Абраҟа иҳәатәуп, ишыҟоу имӡакәа зусура атәы ҳзеиҭазҳәаз амашьынарныҟәцаҩцәагьы. Ираҳҳәаргьы измаҳауа ами. Аиеи, аха ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара есыҽны иацлоит, шәымшәаӡои? Ҳашԥамшәо? Ҳшәоит, аха ргәы иаҭахымзар, иахарымҵозар иааҳҵан. Арныҟәцаҩ иҳәар акәӡами? Уи акәӡам. Арагьы ҳамоуп, асабрадақәа ара иҳамоуп, изҭахугьы ираҳҭоит, аха мап ацәыркуеит. Имӡырӡои? Иазыӡырҩӡом. Еиҳарак сабрадада иныҟәома? Еиҳарак ус иԥхьаӡаҵәҟьаны исыздыруам, аха иоуп. Иҭаҳмыртәар, ҳаисра иалагоит, иҭаҳартәар, иауҵуам, ишԥаҳҵари, ҳаргьы капеиқәак аҩны ааинаҳгароуп, иҭаҳмыртәаргьы ус ҳамургьы ҳзычҳаӡом, ус агәыз аамҭа ҳҭагылан ҳәа. Ираҳҳәоит, зегьы ираҳҳәоит, иадагьы ауӡом, уаҳагьы ԥсыхәа ааӡам ҳәоит, аха агәра ргом саргьы. Анаҩс ҳара иҳаӡбеит аџьармыкьаҿ аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц, араҟагьы аиҳараҩык асабрада ныҟәыргаӡом. Избан ҳәа ҳанҵаа, шьоукы ҳахәаҽуеит, даҽа шьоукы алаҵа ҟаҳҵахьеит ҳәа рҳәоит. Бара шаабҭаху. Аиеи, аха изышәхами? Ҳҭахӡам, ҳацәшәаӡом ачымазара. Шәышԥамшәои, ишәымбаӡои есыҽны ауаа ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацло? Хьаас иҳамаӡам, аша асабрада сызҭоуп, сырбоит уажәы. Ԥшьцырак сымоуп. Шәыкәша-мыкәша иҟоу ишәырхьыр ҳәа шәымшәаӡои? Ҳара ҳачмазаҩхаӡом, иҳахьӡом, ҳара алаҵа ҳамоуп. Ишәҭахума адокумент? Алаҵа шәымоуп, аха Иахьӡузеи, ҳаҳҵахьеит агәыр. Ахыхьчарагьы аҭахыми? Уҭахӡам, рҳәеит аврачцәа. Иара убас аџьармыкьа акәша-мыкәша иҟоу адәқьанқәа ҳарҭааит, араҟагьы ҳнеира аӡәгьы дамеигәырӷьеит. Уимоу, акамера ахь ацәажәареи азҵаарақәа рҭак аҟаҵареи зынӡа ирҭахымызт. То есть тут куча людей без масок. Это как понимать? Вы сказали, что вы кушали, понятно, но они тоже кушали? Кто мне может ответить? Вы с какой организации? Абхазское телевидение. Очень приятно. Может, пообщаемся, подойдёте к нам? Асабрада зышәхами? Шәымшәаӡои шәыкәша-мыкәша иҟоу ачымазара шәырхьыр ҳәа? Ҳзыцәшәо шьҭа? Заантәи ҳҿаҳҵо. Иаҭахуп азоуми? Шәымбаӡои, есыҽны ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Шәацәымшәаӡои? Это не моё. Абас ахымҩаԥгашьоуп изыхҟьо хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра ахьычмазаҩхо. Убри аҟнытә даҽазныкгьы аҳәара ҟаҳҵоит, аиҳабацәа шәрызхәыцны асанитартә нормақәа шәрықәныҟәаларц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа аӡбаҩ Зарина Габеиева лхантәаҩрала иахәаԥшит Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аппарат уаанӡатәи аиҳабы Џьамал Гогиа иалаиҵаз ашшыԥхьыӡ. Уаҟа аӡыҳәаҩ ишазгәеиҭо ала, изакәанымкәа имаҵзура аҟынтә ихы дақәиҭтәын. Уи шымҩаԥысуаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. 2021 шықәса ажьырныҳәа 21 рзы Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Манана Делԥҳа лдҵа инақәыршәаны, аусӡбарҭа аппарат анапхгаҩы имаҵзура аҟынтә ихы дақәиҭтәын. Убри аахыс Џьамал Гогиа сахьамырхыз иашам ҳәа ашшыԥхьыӡ наишьҭит Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа ашҟа. Уи иахәаԥшуан аусӡбаҩ Зарина Габеиева лхантәаҩрала. Ари апроцесс иара убасгьы иалахәын аҭакҟаҵаҩ иреиҳаӡоу аусӡбарҭеи Џьамал Гогиеи рдукатцәеи Аҟәа ақалақь апрокуратура ахаҭарнаки. Изхәаԥшраны иҟаз азҵаара ашҟа ииасаанӡа ашшыԥхьыӡ зҩыз идукат Нона Рекәааԥҳа илҳәеит Џьамал Гогиа иганахьала ақәымчрақәа шыҟаз, аҭел иасны дышдыршәоз. Аԥшьашаҽны Џьамал Гогиа ишҟа анапышьҭыхра аҭыԥ аман. Уи иахҟьаны иара ареспубликатә хәышәтәырҭаҿ дышьҭоуп. Убри азоуп аусӡбарҭахь дзымааиз. Нона Рекәааԥҳа аҳәара ҟалҵеит ззинқәа лыхьчо ихьыз азы ахәышәтәырҭа аҟнытә иаалгаз ашәҟәы хырҩа арҭарц. Аха Зарина Габеиева иазгәалҭеит, изхәаԥшуа аус аҵакы злаҟоу ала ари ашәҟәы шрыдрымкыло. Анаҩс адукатцәеи ақалақьтә прокуратура ахаҭарнаки ргәаанагарақәа рҳәеит изхәаԥшуаз аус азы. Аусӡбаҩ Зарина Габеиева Аԥсны азакәанԥҵара аԥҟара ахәҭаҷқәа рыла ишьақәырӷәӷәаны илҳәеит, иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аппарат анапхгаҩы зинда имаҵзура дамырхит ҳәа. Иазгәалҭеит ашшыԥхьыӡ зҩыз иҭыԥ ашҟа дшыргьежьтәу иуалафахәы изшәаны. Убри аан иреиҳаӡоу аусӡбарҭа адукат, Адыгатәи ареспублика аҟынтәи иааргаз, лықәгылараҿы иазгәалҭеит, аусӡбаҩ дзыԥхьаз ақәҵара иагәылоу ақьаадқәа руак лара ишылымбац. Аҳәарагь ҟалҵеит аиҿырԥшразы аамҭа лырҭарц 3 сааҭк инеиҳаны. Анаҩс аӡбаҩ аӡбамҭа лыдылкылеит, ари аус ахәаԥшра иацҵазарц иааиуа амчыбжь азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акоронавирус ҿкы аҭагылазаашьа, аԥшатлакә асра ашьҭахь имҩаԥгатәыз ауснагӡатәқәа, иара убас Гагра араион амшын аҟны аԥшааратә усурақәа рымҩаԥгара уҳәа ирацәан ахҭысқәа иаҳаҩсыз амшқәа рзы. Убри инамаданы ԥхынгәымза 4 рзы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра 15 шықәса ахыҵра азгәаҭара рылымшеит. Аҭагылазаашьа маҷк ианҭышәынтәалаха, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы имҩаԥысит Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа аҳамҭақәеи изаамҭанытәиу арратә хьыӡқәеи рыхҵара иазкыз аизара. Шәахәаԥш аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Апандемиа ковид-19, ԥхынгәымза 4 рзы амш бааԥс ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра, иара убасгьы Гагра ақалақь акваториа иахьаҵанакуа имҩаԥгаз, иахьа уажәраанӡагьы имҩаԥырго аԥшаара-еиқәырхаратәи аиқәырхаратәи операциақәа реиԥш иҟоу ахҭысқәа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра 15 шықәса ахыҵра азгәаҭара акыр аиҭакрақәа аланагалеит. Ишыҟазаалак, иӡбан ахылаԥшырҭа аҳамҭақәеи изаамҭанытәиу арратә хьыӡқәеи атәыла аиқәырхаратә усбарҭа аусзуҩцәа ранашьара ацеремониа амҩаԥгара. Аминистр, аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аилазаара иалоу рџьабаа аџьшьара азыҟаиҵеит, иҭабуп ҳәа реиҳәеит рҿаԥхьа иқәгылоз аҳасабтәқәа рыӡбара зырманшәалоз, иаадырԥшыз азанааҭтә дырреи рхатәы ҟазшьақәеи рзы. 15 шықәса ирылагӡаны атәыла аиқәырхаратә маҵзура ашьақәгылареи аиҿкаареи амҩа ианысит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аилазаараҟны иаԥҵан иҿыцу аиҟәшақәа, уи иалнаршеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан ҷыдалатәи ацхыраара аҟаҵара аформат арҭбаара. Амаҵзура акадртә еилазаара еснагь ихаҭәаауеит иреиҳау апрофильтә ҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа рыла. Аминистр ҷыдала иҭабуп ҳәа реиҳәеит аиқәырхаратә маҵзура аветеранцәа. Рыӡбахә иҳәеит ара ус зымуа, аха згәалашәара еснагь ирыцу аус рыцызуаз рҩызцәа. Анаҩс зусура бзиала иалыркааз Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа аҳаҭыртә дыргақәа ранашьан. Иара убасгьы аҭагылазаашьа ҷыда аминистрра 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы уи аусзуҩцәа ахылаԥшырҭа амедалқәа рыҭан. Аныҳәа аҳаҭыр азы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа иранашьаз аҳамҭақәа рыбжьара иҟан аиқәырхара аус ахырхарҭала жәларбжьаратәи аусеицуразы аҳәаанырцәтәи атәылақәа реиқәырхаратә хылаԥшырҭақәа рзанааҭтә дыргақәа. Аиқәырхаратә хылаԥшырҭа анапхгара ражәақәа рыла, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аусзуҩцәа аҳамҭақәа рыҭара аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп. Аха урҭ аусмҩаԥгатәқәа аминистрра анҭыҵ инагӡахоит. Ирҭаахоит араионтә еиҟәшақәа, хаҭала дасу ирыхәҭоу аҳамҭақәа рнапаҿы рыҭаразы. Сынтәатәи абитуриентцәа алшара рымоуп Шәача ақалақь арҵаратә центр «Сириус» аҟны аинформациатә технологиақәа рхырхарҭала иаатуа аколлеџь ахь аҭалара. Уи азы аҭагылазаашьа роуит иара убас иаҳхысыз ашықәсқәа рзы абжьаратә школқәа раушьҭымҭацәагьы. Уи алыршахеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи арҵаратә центр «Сириус» ахаҭарнакцәеи реицәажәара иабзоураны. Иҳәатәуп аҵараиурҭа иахыԥхьаӡалахо абитуриентцәа Урыстәыла атәылауаҩра шрымазар акәу. Аколлеџь аҟны иаԥҵоу азанааҭқәа рыла аҵаратә процесс мҩаԥыслоит 3 шықәса рыҩныҵҟа. Уахь иҭало рзы еиҿкаауп азеиԥш нхарҭа ҭыԥ, иара убас ирызшәахоит астипендиа. Аинформациатә технологиақәа рхырхарҭала иаатуа аколлеџь аҭаларазы арзаҳалқәа алазҵо аԥышәарақәа аҭыԥан ирҭиуеит. Уи қәҿиарала ихзыркәшо аҵараиурҭа иахыԥхьаӡалахоит. Имҩаԥаҳгеит аиҿцәажәара Сириус ахаҭарнакцәеи ҳареи, аҵаратә центр Шәача иҟоу, убра иаатхоит информациатә технологиақәа ирыдҳәалоу аколлеџь. Ҳаргьы алшара ҳауеит, даара ҳгәыӷуеит ахәыҷқәа бзиақәа инаҳашьҭуеит ҳәа, аматематика бзианы изҵо, информациатә технологиақәа иазҿлымҳау. Уи азы уажәы ҳалагеит адокументқәа рыдкылара. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо Аурыстәылатәи атәылауаҩра змоу алшара рымазаауеит хәыда-ԥсада уахь аҭалара. Иҟоуп уа иахьанхарҭа ҭыԥ, астипендиа рзыршәалоит. Уи азы ҳара имҩаԥаҳгоит раԥхьатәи аетап, иалаҳхуеит иреиӷьӡоу аҵаҩцәа уахь инаҳашьҭыртә еиԥш, хышықәса иалагӡаны аҵара рҵоит, азанааҭ роуеит, апрограммист изанааҭ, асистематә администратор изанааҭ, аинженер атехнологиақәа ирыдҳәало. Уи азы ааԥхьара шәызҭоит зегьы изаҳауа, ари мызкы, аҩымз иалагӡаны имҩаԥаҳгоит убри аҩыза аусмҩаԥгатәқәа. Иара убас ақыҭанхамҩеи аинформациатә технологиақәа рхырхарҭала Нижни Новгородтәи аекономика инженертә институт ахь аҭаларазы алшара роуеит хәҩык сынтәа иалгаз аушьҭымҭацәа. Аригьы ҭагылазаашьа бзиоуп ҳабитуриентцәа рзы ҳәа азгәеиҭеит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Дасҭан, Владимир Ильич Литвинчук уаанӡагьы ҳаибабахьан, ҳалацәажәахьан сынтәа иҭало. Хәҩык рзы аҭыԥқәа дырхиоит Нижни Новгород аҿы иҟоу аекономикатә инженер институт. Уа иалырхит еиуеиԥшым азанааҭқәа, ақыҭанхамҩа иадҳәало, аинформациатә технологиақәа иадҳәало азанааҭқәа алырхит. Уагьы Новгород иҟоу аҵараиурҭақәа апрофессионалтә ҵара зы аиҿцәажәара мҩаԥаҳгеит, уагьы иҳарҭоит, узқәгәыӷуеит алшара ахәыҷқәа уахь аколлеџьқәа рахь еиҭаларц азы, уигьы даара ахырхарҭа бзиахоит. 70 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ачечен поет, апрозаик, апублицист Тауз Исаев. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла Тауз Исаев иҭынхацәеи Чечентәыла ашәҟәыҩҩратә еилазаареи ирыдышшылоит Аԥсни аԥсуа жәлари рҩыза иԥсҭазаара дахьалҵыз. Тауз Исаев Аԥсни Урыстәылеи Чечентәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа дрылахәын. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан Чечентәыла абжьаратә школқәа рҟны, анаҩс ареспублика аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Ирҿиаратә ҟазара инаваргыланы аус иуан агазеҭқәеи ажурналқәеи рредакциақәа рҟынгьы. 1993–2008 шықәсқәа рзы Тауз Исаев Аԥсны дынхон. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аурыс литературеи акультурологиеи рырҵаҩыс аус иуан. Илитературатә рҿиара далагеит ажәеинраалақәа рыла, раԥхьатәи ипоезиатә рҿиамҭақәа анылеит ажурнал «Звезда Востока» аҟны. Анаҩс иажәеинраалақәа ркьыԥхьуан ачечентә поезиа антологиаҿы. Уи илитературатә ԥҵамҭақәа Аԥсны ажурналқәа рҿы акьыԥхь рбахьан. Иԥсҭазаара зегьы Аԥсни Чечентәылеи рыжәларқәа реимадара арӷәӷәара иазкын. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ԥхынгәымза 8 рзы ихацыркын аҵараиурҭа аҭаларазы адокументқәа рыдкылара. Ашәҟәқәа асабшагьы амҽышагьы иаларҵар ауеит. Сынтәа ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы 311 биуџьеттә ҭыԥ азалхуп. Ҳахьынаԥшы-ааԥшуа иаҳбоит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ачымазара ковид-19 иахҟьаны иуадаҩуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара иацы аректорат аҿы имҩаԥыргаз аилацәажәараҿы абри аҭагылазаашьа инақәыршәаны иацныҟәарц абас еиԥш ақәҵара рыдыркылеит. Аҭагылазаашьа цәгьахо иалагар, раԥхьатәи аԥышәара абри апрофилирующий предмет ҳәа изышьҭоу иазҭаз, убри иаҳа хшыҩзышьҭра амоуп. Аҭагылазаашьа уадаҩхар, ауаҩы дахьҭало изанааҭ иалихыз ихадоу аԥышәара иҭазар, усҟан иаҳа иҭагылазаашьа маншәалоит ҳәа, убри зыԥхьагәаҭаны ауп изыҟарҵаз. Аректор Алеко Алықьсеи-иԥа ишазгәеиҭаз ала, абри аепидемиологиатә ҭагылазаашьа маҷк иуадаҩхар ауеит аҟнытә, убас еиԥш ажәалагала ҟаҵан, абитуриентцәа иҭало раԥхьаӡа абри апрофилирующий предмет ҳәа изышьҭоу убри раԥхьа иарҭоит. Иаҳҳәап, ҿырԥштәык аҳасабала ҳахәаԥшуазар, аԥсуа бызшәеи алитературеи иҭало ахырхарҭаҿы, хымԥада, раԥхьаӡа еиҭоу убри амаҭәароуп, аԥсуа бызшәеи алитературеи. Аҩра, егьи нас иҟоу егьырҭ аԥышәарақәа, урҭ аҩбатәи ахԥатәины ицоит. Иарбан хырхарҭазаалакгьы убас еиԥш иацы аректорат аҿы иалацәажәан ирыдыркылеит. Азанааҭ ҿыцқәа ҳрылацәажәозар, сынтәа раԥхьаӡа акәны ажурналистика аҟәшаҿы иалагалоуп азанааҭ ҿыц, иахьӡуп «редактор СМИ». Амассатә информациа хархәагақәа рредактор ҳәоуп ишыҟоу иара азанааҭ. Уи иалго еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аус иур илшоит пресс-секретарк иҳасабала, мамзаргьы, иаҳҳәап, иара аредактор аганахьала. Раԥхьаӡа акәны иалагалоуп, хәҭыԥк ыҟоуп. Иазоужьуп, хәыда-ԥсада ицо, бюджетные места ҳәа изышьҭоу. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, ишоурахоит. Уахынла 19–24, ҽынла 28–32 градус иԥхаррахоит, амшын заҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.